Para bele dezenvolvimentu, ami ko'alia. Ba ko'alia ne'e ba komunidade balu ne'ebé mak disputa Estadu 50 resin, 50 resin. Ba sira-ne'e. Uza fali ditadura ne'e. Ha'u-nia rai nia leten, ai-fuan kuda iha rai nia leten. Ó ko'alia mak uma de'it, ai-fuan de'it. Iha rai ó la ko'alia. Depois ami sira-ne'e atu bá ne'ebé? Ne'e mai ita ko'alia ne'e, husu pergunta se ko vaya ne'e, mai sa rola lo se ko ninia ne'e. Ne'e hanesan ne'e tuma dulu de ba bolu mai ko'alia ne'e. Sila di sana ni. Beras di sana ni. Atau harap masalahnya. Dala hira ona ba rai ida-ne'e? Hah? Sembilan to'o agora. Doze desde de Cumera, tahun delapan, to'o ita-nia an. Kira-kira 45, 46 tahun. Ami ne'e moris ne'e, ami moris iha rai ne'e, moris iha rai ne'e, ami ne'e la de'it. Udah di Thai horis ba, ami horis, ha, ini mau horis, agora to'o agora. Olha, kona-ba uma de trás, uma de trás. Tanba ida-ne'e mak be, ala TNO diretór sira balu sira-ne'e, para ita diskute. Agora rumah ke sana ne'e se ini na karya buku. Ita ta den. Pakai mais selalu la bele ami karik sa bar ni ami laut kai mai. Rai ne'e berarti ami karik to si ami ne'e mai kita rai ne'e. Amre gre. Rai ne'e melihat mana start ni. Ami mós forma ema, ami hahoris ema. Ami-nia oan sira mós agora ne'e, ami forma rekursu. Ami mós agora iha ona be. Ami iha direitu rai. Rai ne'e ami iha ona. Agora harus ami suka tene ami iha direitu. Dia ba, ami bahora me buka pati ne'e haru mane hale rai nia leten. Hale taslara mira karik ami ne'e ami bele ba halo me taslara ne'e. Entaun, ni mai na soro Anatel, Anatel pa ko bibig. Agora se toma ko bibig. Sama Anatel a polia, agora se toma polia, tama. Check, check out. Rasakan. Ba, so. Bus, national obrigado lokal. Oinsá, re kono wa dio logo na mema kapor dang. Ko dio, unu jaga asik na la satu. Atrazadu liu. Ha'u hatete dehan ha'u la'ós fó sala ba governu. La'ós fó sala ba ha'u-nia komunidade. Maibé ita hotu deskuidu, atrazu liu. Ita-boot sira média presiza hatene prosedimentu atu halo luan aeroportu ne'e iha sá tinan, iha sá governu nia tempu. Ne'e tinan naruk tiha ona. Kalau tidak salah, iha kintu mai sestu governu konstitusionál nia tempu. Entaun, prosedimentu iha momentu ne'e, hotu-hotu esforsu para atu ba. Iha 2020, 2018, 2019, ha'u rasik envolve iha ekipa Ministériu Interiór. Ha'u rasik envolve iha ne'ebá, i ita halo prosedimentu, i buka ninia kritériu. Buka ninia kritériu, prepara ninia kritériu, i depois fasilita para ohin data. Agora, problema, tuir loloos problema la iha. Só ke ita-nia entendimentu ne'e la loos. Tanba saida mak ha'u hatete dehan entendimentu la loos? Se podia momentu ne'e fokus liu ba governu, liuhusi SEATOU, i ao mesmo tempo Obras Públikas ho Ministériu Justisa, Terras e Propriedade, foku liu ba programa ida-ne'e. Ita rezolvidu antes. Mas ita hamosu programa ida iha programa ida-ne'e leten. Tanba saida maka ita-boot sira ohin husu ha'u dehan tanba saida maka ami-nia komunidade halo reasaun. Signifika katak la'ós disputa ba buat sériu, disputa ba rai ne'e, maibé emosionalmente, sentimentu balu haree fila fali ba nia kritéria balu, hatete dehan ha'u-nia rai ne'e metru tiha ona, mas ha'u-nia naran fali la iha, balu hatete dehan ha'u-nia plantasaun momentu ne'e rejista tiha ona, mas ikus la iha tiha, entaun buat sira-ne'e mak sai fali dezafiu boot ida mós, ne'e, ba programa ida-ne'e, i impaktu ne'ebé maka iha, ida-ne'e komunidade sente dehan katak dala ruma, sente dehan injustisa ida. I depois, isu barak liu maka ita-nia governu presiza haree, tanba rai balun selu, rai balun la selu. Agora, oinsá? Se rai selu, entaun hotu-hotu selu. Se la selu, la selu. Selu balun, la selu balun, ida-ne'e mós diskriminasaun ida. Sira konsidera dehan diskriminadu. Ne'e asuntu ida. Ida seluk fali tan, se karik kona-ba rai tuir loloos, ita haree fila fali ba lei, lei terras e propriedade. Dala ruma, ita-nia komunidade barak mak la tama kritériu tuir lei. Signifika katak ita seidauk iha sinál ida, ou seidauk legalidade, ne'e ka? Seidauk na'in ba rai. Rai barak liu ne'e mak hanesan okupa. Ne'e ka? Okupa. Maibé, okupantes balun, tinan naruk ona iha laran. Ita haree artigu 7 ne'e. Se ko'alia kona-ba sira, ko'alia sira-nia argumentu ne'e ha'u observa, advogadu ne'e. Ne'e, argumentu ne'e mai husi sira, bazeia ba artigu 7 ne'e. Jadi, governu iha obrigasaun para atu justifika ou reajusta artigu 7 ne'e loloos. Artigu 54, por exemplo. Na'in ba rai ne'e tinan hira mak sai na'in ba rai. Se la sai ba na'in ba rai, tanba sá? Ne'e kritéria klaru. Tanba ha'u to'o agora, ha'u konfuzaun ba agora, ita-nia lain sira mak ne'e. Seminár kona-ba terras e propriedade, seminár dala rua tiha ona. Ha'u envolve. I rejeisaun tribunál kona-ba reklamasaun povu nian kona-ba rai ne'e. Rejeisaun iha tiha ona tribunál, aban tiha ona rejeisaun. Oinsá maka la klareza de'it para povu ne'e komprende. Sim ou não, ne'e de'it. Maibé rejeisaun sira-ne'e, buat sira-ne'e hotu, ita taka ba, taka mai. Ida ko'alia sai, ida la ko'alia sai, entaun ne'e sai fali opsaun ida ba povu nia sentimentu. Entaun povu presiza halo reasaun. Tanba ne'e maka hanesan ohin sira-nia asaun balun ne'e mosu tanba sira la simu. 38 ne'e la simu, tanba sira hakarak rai, ai-horis ho uma pakote. Maibé ita governu nia kritéria dehan katak lae. Rai ne'e ketak ida, uma ho plantasaun ne'e seluk ida. Tanba uma ne'e povu mak halo rasik, plantasaun ne'e povu mak harii, rai ne'e iha nanis. Problema ne'e ne'e. Média sira haree didi'ak. Entaun signifika katak saida? Povu mós hakarak sai na'in ba rai, i governu bazeia ba lei, konsidera dehan povu seidauk. Problema ne'e ne'e. Ne'ebé ba oin, ha'u hatete beibeik, Prezidente ANATL rasik ha'u hatete beibeik, dehan katak haree be sira-nia prosesu ne'e. Sira-nia konstrusaun iha rai leten ne'e, uluk lai. I segundu haree sira-nia plantasaun ne'e lai. I depois, reajusta hotu didi'ak, i depois maka ita halo pagamentu. Halo pagamentu. I segundu, kona-ba rai ne'e mak difikuldade boot. Rai ne'e sebenarnya governu hatete dehan sira la iha direitu. Ko'alia de'it dehan la iha direitu. Fó argumentu klaru. Labele dehan hanesan ne'e, hanesan ne'e ba. Bainhira mak povu ida ne'ebé mak bulak nia nasaun, disputa rai ho ninia estadu iha fali. Pela primeira vez iha Timor. Ya. Se ida-ne'e akontese berarti ne'e hanesan buat foun ida ba ita povu tomak, ne'e ka? Tuir loloos la iha povu ida para atu disputa rai ho ita-nia governu. Kestaun da lei nessa autoridade. Depois tuir dadus iha karta ne'e, família afetadu ne'e 250 resin. Mas depois maioria simu ona, no maioria simu ona, kada um ne'e sira sobu ona, sira mantén nafatin, ou isso? Sin, balu ema simu ona ne'e sai antes tiha ona. Agora, restu de hela, ohin ita ko'alia ne'e, iha momentu simu, tuir loloos sira simu dala ida. Só ke iha hanoin seluk entre sira totál be ita temi. Entaun, momentu ne'e sira dehan hanesan ne'e: ami labele simu tanba ami hakarak rezolve uluk rai ne'e. Sira ohin, ita hotu iha ne'e ohin, señór sekretáriu rasik ko'alia, dehan katak halo ba pakote tolu, momentu ne'e ita dehan halo ba pakote tolu, depois de ajustamentu. Rai ketak, plantasaun ho uma, pakote ida. Mas tanba de'it ita-nia komunidade hakarak dehan rai ho uma ne'e selu dala ida. Agora, rai ne'e mak prosesu hela nia laran, prosesu nia laran. Ualu. Iya. Iha, ha'u hakarak ko'alia públiku katak rai ida be sidade hanesan ne'e, ne'e atu sai na'in ba rai ne'e só kritériu. Ne'e ka, tuir kritériu ida. Ezemplu, uluk Indonézia iha SKPT ka, mais ou menus hanesan ne'e. Uluk Indonézia tempu, buat bolu dehan, agora, buat ne'e ha'u mós haluha. Uluk portugés nia tempu, maioria ne'e señór Carrascalão, señór Mari Alkatiri, Albano, sira-ne'e la'ós na'in ba rai, sira-ne'e hein estadu nia rai. Ne'e ita presiza ko'alia. Indonézia nia rai mós, sé mak uluk hela iha ne'e, fó surat ida izin pajak, ne'e? Izin hela fatin. Agora ita nasaun tiha ona, ita governu tiha ona. Agora ida-ne'e governu ninia kompeténsia, ne'e ka? Se konsidera, por ezemplu, alvará ho be SKPT ka, ida-ne'e sei konsidera. Entaun sira selu tiha ona pajak, i ne'e governu presiza tau konsiderasaun ida, ne'e ka? Maibé deside. Se karik sira iha ona pempajakan bumi, sai na'in konforme estadu, ne'e ka? Se la fó klareza. Só ke problema ne'e, ne'e la iha selu ida. Agora, ha'u só husu de'it prezidente ANATL, ha'u baibain ne'e ha'u ko'alia ho nia. Sira ne'ebé mak hela ne'e rejistu ne'e, rejistu loloos. Maibé ohin ita-nia komunidade balu na'in rua ka tolu iha ne'e dehan katak hodi bá rejistu maibé nia naran la iha. Ha'u sei koordena ho prezidente autoridade munisípiu para ANATL para haree didi'ak fali. Se balu ohin dehan sira-nia plantasaun la iha ne'e, oke, nanti ha'u koordena ho prezidente ANATL para ita atu bele konsidera i ita haree sira-nia situasaun rasik. Mas ha'u hakarak klarifika iha ne'e media, hatete dehan, problema ne'e iha rai, la'ós problema iha sosiál. Ne'ebé advogadu mós ha'u ko'alia beibeik. Se advogadu presiza ativu, labele pasivu mak advogadu. Tanba problema ne'e hanesan ne'e, advogadu ho governu ne'e mak sala. Tuir loloos, ne'e ka, sira na'in hirak ne'e ativu para solusiona lalais. Se karik povu ho governu diretamente, karik dehan ami sip-sip mós presiza ativu para solusiona. Ne'e ka? Se ami pasivu, ami hakarak buat sira-ne'e hotu, mas pasivu, entaun oinsá mak solusiona problema? Ko'alia ba media dehan katak problema seluk la iha, problema liu mak ne'e. Rai. Ne'ebé favór ida, karik sira diskute kona-ba rai ne'e, hanesan ohin mós ita hotu ne'e akompaña, ita-nia sekretáriu estadu ko'alia dehan rai ne'e, ida-ne'ebé maka merese atu na'in ba rai, oke, governu kontinua konsidera, ida-ne'ebé maka la merese ne'e, meiu saida maka atu bele solusiona situasaun refere. Ida-ne'e maka a minha perspectiva. Obrigadu. Obrigadu, Lira. Sekretáriu Estadu William kona-ba animál.